Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Bari rila jo maaf ambo salamo ko babahaso di medsos, ibaraik ambo naik turun tangga, nan batanggo naik, bajanjang turun, ado nan talantuang, ado nan tagisia bagai. Tapi itu dek karano kasiah jo sayang, atau kecek urang nan sikolah tinggi itu, peduli. Hal-hal fatal yang sangat ambo sedihkan nan berkelanjutan di Minang tu adolah amak Sultan Paduko jo amak Sultan Balun atau Datuak Katumangguangan atau Datuak Parpati tu indak ado namo sukunyo tu doh, sanak. Nan si Sultan nan baduo pun ndak lo ado sukunyo tu doh. Dan inyo lah wafat di bawah tahun 1300. Itu era kesultanan, ndak ado namo-namo datuak wakatu itu tu doh. Itulah cikal bakal namo suku. Dan apo pun namo suku di Minang tu, indak ado dasar nan jaleh tu doh manaruihkan mamakai-makai namo suku. Alah jaleh tu, sanak. Tahun 1300, kaduo-duonyo Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpati tu lah wafat. Ndak ado alasan mangecek doh Datuak Katumangguangan jo Parpati tu nan mamarintahkan awak mamakai namo suku. Lah jaleh, sanak. Sabalum ado datang Adityawarman lah maningga jo tu mah Sultan nan baduo tu. Itulah awal marevisi, marevolusi sejarah, modifikasi. Lah jaleh tu, sanak. Kalau kurang jaleh, duduak bana awak. Banyak sabananyo nan ka disabuikan nan sasek-sasek tu. Cubolah sanak tanyo ka ahli sejarah. Di bawah tahun 1300 lah maningga tu mah, nan sanak lancang magiah gala Katumangguangan jo Datuak Parpati tu. Sadangkan tahun 1409 jo Sultan Alif Khalifatullah, ndak ado namo datuak wakatu itu, tu tahun 1400. Apo lagi di bawah tahun 1300. Lah jaleh, sanak.